Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Question numéro 1. Explik mwa si nou gagn drwa dir Ramadan Karim, Ramadan Sharif kan nou rant dan lemwa de Ramadan, de la par de nou ser Noushifa. Nou pena diverzans lor enn kiksoz, enn pwin tre inportan. Se ke meyer, kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, khayrul hadi, meyer lexanp, meyer model, se hadiun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, l'exemple du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba ti pe dir, taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. Sa pena diverzans dopinion lor la. E osi, Ramadan Mubarak. Sa se bann kiksoz ki pena diverzans dopinion. Par rapor a Ramadan Karim oubien bann lezot term ki pa ti koni a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam e pa ti koni dan pratik de bann sahaba, diverzans ant bann oulama. Ena bann oulama dir ke Ramadan Karim li pa apropriye, parski se pa Ramadan ki zenere. Karim ve dir zenere. Me plito se Allah subhanahu wa ta'ala Al-Karim. Al-Karim se Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah, li, ki zenere e li donn so, ve dir li fer so zenerozite prevalwar lor nou pandan lemwa de Ramadan. Pou set rezon ke ena bann oulama dir, nou pa dir Ramadan Karim. Me ena sertin bann oulama dir, kan enn dimoun pe dir Ramadan Karim, li pe mean reelman, li pa pe mean ke Ramadan an limem li zenere. Komsi li pe dir, indirekteman, li pe dir ke dan Ramadan ki Allah desann so zenerozite lor twa. Sa ve dir li dapre interpretasion. Me nou mentenir ke meyer salitasion, meyer, ve dir best wishes dan Ramadan, se taqabbalallahu minna wa minkum. E osi, Ramadan Mubarak. Sa se meyer. Abstenir avek bann kiksoz ki ena diverzans, li meyer pou noumem. Kestion swivan. Kifer ou pa inn koumans Ramadan dapre Moris, silvouple? Ou kapav klarifie pou nou, kapav zize ki meyer pou nou? Pa pe kone kan Ramadan inn koumanse e kan premie tarawi normalman. Eski pa bizin atann trouv lalinn Moris? Donn enn explikasion kler, jazakallah, de la par de nou ser Rouge. E explikasion detaye nou fini done. Ou kapav rant lor YouTube Beit Nour, ou bizin fer enn ti zefor, fer enn ti resers, biensir. Ou pou trouv bann elaborasion lor la, dan Djouma osi nou finn koze, e nou finn elabor lor la, dan Fatwa Series osi nou koze an detay. E dayer, pena lalinn Moris, lalinn ve dir deor, ena enn sel lalinn. Se pou sa ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sumu li ru'yatihi. Gard roza kan trouv lalinn, pa dir lokal li. Wa aftiru li ru'yatihi. E aret gard roza, ve dir kan Eid vini, kan trouv lalinn. Diverzans ant bann oulama, biensir, ena lor la, ena dir ke sak pei, li bizin get so prop lalinn, mem si enn pei akote. Par exanp, dan Moris, nou pa konpran li. Par exanp, nou pe res dan Lerop oubien dan Lafrik. Si ant mwa, mo ena enn frontier avek enn lot pei, ant mo pei avek sa pei la, ena zis 50 met enn frontier. E si laba trouv lalinn, mo pa sipoze swiv so lalinn. Pourtan, mo kapav mars 50 pie, mo al dan sa lot pei la. Mo bizin swiv selman mo pei. Sa se enn lopinion. Ena lopinion dir rezional. Rezional ve dir tou bann pei koste koste, tel ke Moris, Rodrig, La Reunion. Sa se bann pei ki ti sipoze, ninport ki sa bann pei la trouv lalinn, zot tou garde. Apre nou ena sa ki pli vast, internasional. Internasional se bann plas kot potansielman lalinn pou vizib. Dan sa, ve dir time frame ki rezonab. Par exanp, set ane si, boukou bann pei finn trouv lalinn, Larabi Saoudit, Qatar, Bahreïn, Yemen, Lapalestinn, Afghanistan, tou sa bann pei la finn trouv lalinn. Alor donk, li dan sa time frame ki Moris, enn erdtan dekalaz, dezertan dekalaz. Alor donk, nou, enn sel, ve dir enn sel lalinn. Alor pou set rezon ke nou, ve dir nou gard internasional, parski inn trouv lalinn. Biensir, si ou anvi elaborasion pli an detay, ou bizin retourn lor sa bann video la, inshallah. Kestion swivan. Eski nou swiv nasional, internasional, de la par de nou frer Mounir Nour. Alor, ou finn explike, ou finn ekoute nou frer Mounir Nour, ou bizin al rod bann video ki mo'nn koz lor la an detay. Biensir, nou finn trouve ke le swa, vedir ki pli apropriye pou nou azordi, se internasional. Avek lavansman teknolozik, avek fasilite pou kapav konpran kot sa inn trouv lalinn, e sirtou avek tou sa bann polemik ki tou le lane nou tande la. Alor, plizier rezon ke nou dir lideal azordi, li pa enn kestion mazhab sa, hein? Li pa enn kestion sunnat jamaat plito, sa bann tawhid ki pe fer sa, sa bann sunnat jamaat, sa bann ti lespri ki rezonn koumsa. Li pena rien a fer avek akida sa. Alor donk, li enn kestion plito common sense e osi pratik. Alor donk, isi nou, a Beit Nour, nou swiv lalinn internasional, alhamdulillah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa ranplas salat apre tarawih, vi ki mo ena dimoun malad pou okipe kan mo sorti travay? Si, kouma ou pe dir, ou ena ou travay sa, eski ou responsabilite sa? Par exanp, ou ena enn paran ki malad, ou bizin okip li, lerla enn lot dimoun, kan ou lib, kan ou fini okip li, lerla enn lot dimoun li pran sarz, mo pa tro konpran le detay lor la. Me si dan sa moman la pena personn, pena okenn madam ki kapav okip li, ki kapav pran responsabilite pou okip sa pasian la, e donk, ou pa pe kapav fer tarawih dan sa ler la, e ou pa pe kapav fer salat faraz dan sa ler la, ou pe dir apre tarawih. Savedir ou pa pou fer tarawih, lerla eski apre tarawih, lerla kan dimoun sort masjid, lerla zot vini, zot okip pasian la, lerla ou pou lib, ou kapav fer salat isha, sa ki ou pe dir la? Savedir ke ena enn pasian dan ou responsabilite, ou pa pou kapav bouze la, ni fer faraz, ni fer tarawih. Apre tarawih, kan dimoun la, bann lezot dimoun retourne, lerla ou pou kit sa pasian la sou bann la zot responsabilite, lerla ou pou lib, ou kapav fer namaz faraz. Eski sa ki ou pe dir? Si sa, wi, pena okenn problem. Kouma ou kapav desarz ou responsabilite konsernan sa pasian la, ou al fer ou salat, parski li pa ankor dan ler. Me si ou pe rod dir ke ou pa pou kapav fer salat faraz, les ou al fer tarawih, lerla apre tarawih, lerla ou fer faraz. Non, ou fer salat faraz, ou rant dan masjid, ou fer ou faraz, lerla ou fer kantite tarawih ki ou gagne avek imam. Kestion swivan. Eski lalit wrestling li konsidere enn sunna de la par de nou frer Abu Hamza? E le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti konn fer lalit. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti enn exper dan lalit. E li finn fer bann gran, gran viktwar. E kan, vedir, o debi dan Makka. Alor, donk, par rapor a sela, si enn dimoun, li pratik lalit, parski Habibullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti konn lalit, biensir, li gagn rekonpans lor la. Lalit an limem, pena nanye de spiritiel, pena nanye de reliziez. Me si lintansion la li koumsa, mo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti metriz lalit, alor mo pou fer lalit par lamour pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wi, la li vinn enn akt dadorasion, li vinn enn sours de rekonpans pou nou. Me sa ki inportan, se pa lalit. Sa ki inportan, se pa lalit an realite. Se enn dimoun, enn zom, li bizin brav, ena lafors, e li kapav defann limem, li kapav defann so fami, e li kapav demin, si jihad apel li, alor li kapav, vedir, met so prezans, e li kapav ed lakominote. Ke se swa lalit, ke se swa ar marsio, pe inport ki ar marsio, alor ke se swa, vedir, bodybuilding, si li kapav servi sa itilman pou limem oubien pou so din, alhamdulillah. Me spesifikman lalit, kouma nou dir, si enn dimoun pe fer sa avek sa lintansion la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti fer lalit, mo akoz sa, mo kontan lalit, alhamdulillah. Lerla, li korek, parey kouma bann sahaba, ena pa ti kontan manz kalbas, kan zot finn konpran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti kontan sa, zot kontan li. Savedir sa, li enn kiksoz ki pena okenn problem, okontrer, li apresiab. Kestion swivan. E mo papa, li enn pasian kardiak, li pa kapav gard roza, e akoz li bizin pran bann medikaman, e sirtou so lasante pa bon. E li enn dimoun ki retrete, li pa travay. E li, so pansion ki li gagne mansiel, tou le mwa, e sa mem ki li fer bann depans dan lakaz. Eski li pa pou kapav gard roza, li bizin pey fidya? Eski dan so ka, li bizin pey fidya? De lapar de nou ser Farheen. Si, kouma ou pe dir, ou papa, li malad kardiak, e li viv lor bann medikaman, li pena travay, sa mem so depans, vedir so pansion. Li roul so lakaz, so bann depans, so bann bidze avek sa pansion la. Li pena lezot larzan an bank garde de santenn de milie. Parski ena bann dimoun, li kapav, pena travay, li viv lor pansion, me dan so kont labank, ena de, trwa milion. Si ou papa, li pena larzan dan labank, e li depann selman lor sa, vedir pansion ki li gagne tou le mwa, savedir so bidze lafin di mwa, li arondi avek sa. Li pena surplis, li pena pou tir fidya. Li pena pou tir fidya. Bazan lor hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan enn bedwin ti pe pase, li paret so latet pe fatige, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ki'nn ariv twa?" Li dir, "وقعت، هلكت وأهلكت." Mo finn fini gagn destriksion, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ki'nn ariv twa?" Li dir, "وقعت على أهلي في نهار رمضان." Mo finn gagn rapor intim avek mo madam pandan lazourne de Ramadan. Parski normalman, kan enn dimoun li roza, li pa gagn drwa koste avek so madam pou bann rapor intim, sinon li bizin gard 60 zour dafile roza kom expiasion. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be liber enn esklav." Li pena, li pov. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be, gard 60 zour roza dafile." Li pa an bonn sante, li pa pou kapav par rapor a so lasante. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be nouri 60 miskin." Li dir, "Li pena larzan." Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn, dan sa moman la, ti pe asize avek so bann sahaba, finn ena enn grap dat, vedir enn brans ranpli ar dat, bann tam. Alor, li finn donn li, li dir li, "To kone, be pran sa, donn sadaka. Fer sadaka kom expiasion." Lerla, li dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "Be mo mem pli mizer dan Madina." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn riye, li dir li, "Be, ok, manz li to mem e donn li to bann fami pou manze." Savedir, se ke kan enn dimoun, li pena lemwayin, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah pa met difikilte odesi nou kapasite. Si enn dimoun pena, lalwa li exanpte lor li. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Si enn dimoun so bizou e larzan ki li ena pa ariv montan nisab, eski li ena drwa donn enn pov larzan avek lintansion zakat? Savedir si li pa zakatable, savedir si zakat pa aplik lor li, sa larzan ki li done la, li pa zakat. Lerla li vinn sadaka. Alhamdulillah, sa se enn kiksoz ki tre louab. Kan enn dimoun li pov, li tir sadaka, li donn sarite selwi ki pli pov ki li, sa li pli meyer sadaka ki enn dimoun ena anplis e li done. Kan enn dimoun ena anplis li done, li pa afekte li, li pena bel sakrifis a fer. Par kont, enn dimoun ena mwins, me selman malgre sela, li partaz sa ki li ena de tre pe ki li ena avek li. Alor, si enn dimoun, li dan enn sitiasion parey, zakat pa frape lor li, me selman malgre sa, li pe tir enn ti larzan, li pe donn an sarite, malgre li pa konsidere zakat, me so rekonpans li enorm devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Mo madam pa travay, me li ena 55 gram lor an bizou ki vo 242000. E mwa, mo ena bizou larzan, 52 gram, ki vo 9100 roupi. E kas likid, 225000. Antou, 476000. Lor ki montan mo bizin tir zakat? Jazakallah khairan, de lapar de nou frer Salima, de nou ser Salima Biki. E donk, toudabor nou bizin konpran, nou bizin gete sa 225000 roupi la ki ou ena an kas likid. Eski li'nn fer 1 an, 12 mwa liner, kalandriye liner? Si li pa finn fer 12 mwa kalandriye liner, savedir lor sa 225000 la pena zakat. Me si li finn fer 12 mwa kalandriye liner, e donk, ou pran sa, ou azout tou sa bann sif la, lerla ou gete ou. Nou ena zakat bazan lor nisab lor, nou ena zakat bazan lor nisab silver, larzan. Alor, lor zakat silver, wi, ou bizin tir zakat. Le montan 476000, ou bizin tir zakat, 2.5%, sa 476000. Me si ou pou tir zakat lor lor, pena zakat. Diverzans ant bann oulama. Ena dir tir li bazan lor nisab silver. Me lopinion pli otantik, se ke nisab pou larises, li baz lor valer lor. Li baz lor valer lor. Alor donk, dan se ka, parski larzan, li plis, vedir, reglemante lor valer, vedir, lor. Alor, dan se ka, li meyer, vedir, si ou tir li, li bon, me li pa obligatwar lor ou, zakat pa aplikab, bazan lor nisab lor. Kestion swivan. E mo anvi kone, mo enn madam ki mo pa travay, mo res lakaz, eski zakat faraz lor mwa? Alor, zakat, li pena okenn relasion direkteman avek enn madam, li res lakaz oubien li travay. Ena madam ki travay, pourtan zakat pa frape lor zot. Ena madam ki res lakaz, pourtan zakat frape lor zot. Li pa enn kestion res lakaz oubien pa res lakaz oubien travay. Li enn kestion, eski ou ena larzan ris? Eski ou ena sa larzan ki finn reach sa sif apepre 85 gram lor so valer an kas? Eski ou ena sa sif la ki finn fer enn an dan ou posesion? Si li finn fer enn an dan ou posesion, par exanp la, valer nisab lor, li apepre 650000, apepre, kouma nou dir, sak zour li varye sa. Si ou ena 650000 ki finn fer enn an dan ou posesion, zakat frape lor la, mem si ou enn dimoun ki ou pa travay. Si ou pena, ou ena zis 100000 roupi ki an bank, ki finn fer enn an, me malgre sa ou pa travay, oubien ou travay, me zakat pa frape. Ou bizin get nisab. Konbien larzan ou ena ki finn fer enn an, eski sa larzan la, li ekivo a valer 85 gram lor de 24 kara, ki apepre 650000 a monte? Lerla ou pou kone sipa ena zakat oubien non. Salam aleykoum, eski kapav servi larzan zakat pou ranbours bann det? E anote ki lapersonn inn pran det pou pey klinik pou so madam akouse, akoz li pa'nn satisfe avek tretman lopital. Eski kapav servi larzan zakat pou ranbours bann det? Anote ki lapersonn inn pran det pou pey klinik pou so madam akouse, akoz li pa finn satisfe avek tretman lopital. E biensir, sa se enn gro problem, e servis lopital avek servis klinik, li pa parey, avek tou bann risk ki parfwa nou tande lopital. Parfwa servis lopital, li kapav meyer ki servis, vedir, klinik, me overall, kan nou pe gete, biensir, servis klinik, li pli apropriye, li pli secure. Alor, si enn dimoun, pou enn rezon, vedir, li pa'nn kapav gagn bann servis apropriye, li'nn bizin al, vedir, met so madam dan klinik, li finn pran det. Alor, la, dan sa moman la, li pa pe kapav ranbourse. Eski kapav donn li zakat? Nou bizin gete enn kout avan ki rezon ki'nn tir li depi lopital pou al met li klinik. Eski sa rezon la valab? Oubien rezon la pa valab? Parski pa tou kiksoz ki klinik meyer ki lopital. Nou bizin fer boukou atansion avek sa. Nou bizin get bien. Alor, si par rapor a zis, kouma dir, non, tou dimoun pe al klinik, li si bizin al klinik. Tou dimoun pe al klinik, ena sa mantalite la osi. Tou dimoun pe al klinik, li si bizin al klinik, me malgre li pena. Li pou al meyer klinik ankor. Li pa pou al klinik segonn, deziem grad, trwaziem grad. Li pou al bann meyer klinik parski so vwazin ti al klinik. Oubien so vwazin pa al lopital. Si avek sa mantalite la, nou pa gagn drwa toler enn dimoun pou, vedir, fer bann depans odesi zot mwayin san okenn rezon valab. Alor, dan sa ka la, mo panse, mwa, toudabor bizin get rezon ki'nn pous li pou pa al lopital, pou al klinik. Nou bizin evalie, li pa li ki bizin evalie sa. Se li ki pou kapav donn verdik eski li merit zakat oubien non. Eski li finn fer sa pou enn rezon valab? Parski bannla pe roul li dan lopital. Alor, so malad pe agrave, dokter dir, "Non, dan enn mwa nou vini parski pena plas." Be li bizin al klinik. Oubien sa ka la, vedir ena boukou bann dimoun ki al fer sa tretman la lopital, zot pa reisi oubien zot problem agrave. Si koumsa, wi, li al klinik. Me se enn zafer sinp. Li bizin fer enn tes medikal, oubien li bizin fer enn kiksoz ki sa laparey la, e li mars bien, e sa servis la, li korek dan lopital. Me non, akoz dimoun fer dan klinik, nou ale. La, nou bizin get bien avan. Lerla nou kapav pronons lor la, eski ou kapav donn li zakat kom sipor pou pey so det, oubien ou pa kapav soutir li, parski enn lot kou, li pou refer parey. Nou bizin kapav evalie sa avan. Alor, donk, mo pa kapav pronons direkteman lor sa kestion la. Kestion swivan. Mo kestion, se apropo lir Koran pandan period, pandan manstriasion. Eski gagn drwa fer tilawat Koran pandan manstriasion? Ena dimoun dir pa gagn drwa servi mushaf, me gagn drwa get lor portab. Eski li valab sa? Lor portab, se Koran mem, si nou get bien. Mo ena doutans lor la e mo per atansion li vinn kouma enn trikaz anver Allah, parski dan Koran, Allah finn dir, "Personn pa tous li exsepte seki dan leta de pirifie." E normalman, konsernan tenir mushaf dan lame, pou bann madam ki dan zot manstriasion, ena diverzans bann oulama lor la. Mazorite bann oulama dir pa gagn drwa. Me le problem, se ke mazorite bann oulama dir pa gagn drwa, bazan lor sertin bann hadis, sirtou bann hadis ki raporte par Ali bin Abi Talib, e osi sa verse Koran ki ou finn mansione, "La yamassuhu illa al-mutahharun." Sertin bann oulama dir non, pena okenn problem, mem enn madam dan so period, li gagn drwa tous oubien trap mushaf Koran dan so lame. Kifer? Parski pou sa bann la, sa hadis la, li pa otantik. E sa verse la, li pa pe mean, vedir dimoun tous Koran, li pe mean anz. Sa Koran ki dan lesiel la, li gagn akse, selman anz ki gagn akse avek sa. Savedir lopinion ki nou krwar lor la, nou, ki nou konvink lor la, se ke enn madam, e dan so period, pena okenn mal ki li tous Koran, ki li trap Koran, li ouver, li lir Koran, pena okenn problem. Savedir ke se swa portab, savedir si nou gagn drwa trap Koran, reelman, vedir literalman parlan, be trap portab, lir Koran, li pli fasil ankor. Alor, pena okenn problem. Si ou lor sa lopinion la, si ou konvink avek mo lopinion ki sa bann referans ki bann oulama finn servi pou dir pa gagn drwa la, se bann referans ki pa otantik. E sa verse la pe koz dan Sourah Al-Waqi'ah, pe koz konsernan bann anz, pa pe koz konsernan bann dimoun. Alor, nou lopinion ki gagn drwa sa. Kestion swivan. E mo ena, eski gagn drwa donn zakat bann frer ki angaze full time dan dawa? Lexanp bann frer ki revert e ki travay full time pou invit bann non-mizilman ver lislam. Zot travay full time, fer resers lor bann lezot relizion, fer dawa full time dan diferan landrwa, met bann stalls, angaz zot dan konversasion, angaz zot dan bann deba. Alhamdulillah, bann frer la vreman devoue pou propaz Islam, e tou lane anviron enn bon kantite dimoun anbras Islam atraver zot zefor e par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala. E toudabor, nou pa kapav zeneraliz sa repons. Si enn organizasion, li enn organizasion ki pe fonksione dan enn fason profesionel, ena transparans, e vedir organizasion la ena transparans, ena rikord, ki li fer so bann return, vedir MRA e tou bann zafer drwat, legalman tou drwat, larzan rantre, larzan sorti, tou drwat, lerla sa organizasion la li kolekte zakat. Li kolekte zakat, lerla li pran sa zakat la, li fer so bann expenses atraver zakat. Lerla enn parti ladan, li kanaliz li ver fer lapey de bann frer ki full time dan dawa, ki konpetan. Nou pa pran dimoun azordi ki li napa konn nanye, nou met li lor sime e nou fer li fer dawa, apre nou pey li enn saler depi zakat. Sa li pa korek. Alor, ena de kiksoz ki nou bizin pran kont avan. Toudabor, eski sa sosiete la li kredib e li transparan? Sa se premie. Si enn sosiete ki finn deza ena bann kestion, interogasion lor zot good governance, ena bann kiksoz ki flou, ena bann presedan ki finn ena bann, vedir bann tranzaksion ki pa korek, oubien bann mismanagement, bann mal itilizasion, move itilizasion de larzan, la, nou pa gagn drwa aplik sa lor zot. Me si organizasion la, li enn kredib, li transparan, e vreman, ena bann dimoun ki konpetan, ki pe travay full time, pe bizin finans zot, pe bizin pey zot enn lapey, pena okenn problem. Pena okenn problem, ki inshallah, e Allah subhanahu, parski se sa lobzektif. Lobzektif, zakat, ladan, enn ladan, fi sabilillah, dans le chemin d'Allah. E dan bann oulama dir fi sabilillah, se selman jihad. Me ladan pa mansionn jihad ladan. Se pou sa ke boukou bann oulama, tel ke parmi bann oulama kontanporen, Sheikh Jibrin, rahmatullahi alayh, li dir ke sa li aplik osi pou dawa. Me pa ninport kel dawa, hein. Nou finn dir pa ninport ki dimoun nek asize, pran ti kreyon papie, li panse li elizib pou zakat. Non. Dan sa ka, kouma ou finn dir mwa la, avek le detay ki mo finn dir ou, le kondision ki mo finn dir ou, inshallah, sa bann dimoun la, e si zot fit dan sa kriter ki nou finn mansione la, wi, kapav organizasion la pey zot enn saler, e organizasion la ki pran zakat, zot pa pran zakat, sa bann dimoun la. Sa bann Islamic workers, sa bann da'i la, zot pa pran zakat. Organizasion la pran zakat, lerla li pey zot antan ki enn saler ki pe vinn depi sa organizasion la. Kestion swivan. E lor Komite Lalinn Internasional Moris, Masjid Beit Nour, sak mwa, lor vizibilite lalinn, fer referans a sa komite la, Lalinn Internasional Moris. Si ou okouran, eski ou kapav explike ki bann perimet, non pa perimet, paramet, ki bann paramet, ki bann pei sa komite la pran an konsiderasion pou pran desizion? Ziska ler, si mo pa pe fer erer, pena okenn soz an ekri ou formel lor ki bann fakter ki et konsidere, ni konpozision de bann personn de sa komite la. Mo trouv li enn devwar de sa komite la vinn explik sa metod la doperasion de lapar de Nashad Gounou. Frer Nashad Gounou, li pa dan nou kalib, li pa apropriye pou nou, e nou pena okenn lotorite pou al dir linstans gouvernman saoudien, fer mwa kone lor board ki ete, e pou mo kapav kone si ou genuine oubien ou pa genuine. Linstans Qatar, donn mwa, vedir, bann dimoun ki dan ou board, kisannla mwa? Kisannla Masjid Beit Nour? Kisannla nou dan Moris pou nou kestionn lintegrite de board moon sighting de Larabi Saoudit? Kisannla nou, ki nivo nou ete, ki linstans nou ete, ki lotorite nou reprezante pou kestionn lotorite Qatar, Bahrein, Afganistan, Yemen, Lapalestin, bann pei parey, Bahrein, ki finn trouv lalinn sa lane la. Alor, kouma nou fer sa? Sa ki inportan, se ke ena bann frer a Moris ki finn pran laresponsabilite pou ke toulemwa, zot al ver sa bann pei la dan zot bann sit ofisiel, kan zot pe poste, parey kouma azordi dan Moris nou ena Juma Mosque, ki li, kan trouv lalinn, li poste lor so sit oubien li fer kone, li ofisializ vizibilite lalinn, lamem soz, dan sa bann pei la, ena bann instans ofisiel ki ofisializ vizibilite lalinn toulemwa. Alor, sa bann frer ki finn pran sa responsabilite a Lil Moris, zot zis pran kontak par bann sit ofisiel oubien par bann dimoun dan sa pei la, e zot anvway bann, vedir, konfirmasion, e isi ena cross verification, zot verifie eski vreman lor sit la ena sa, lerla zot partaz sa mesaz la avek nou. Olie ki nou, nou bizin al lor sit Larabi Saoudit, Haramain, Qatar, Bahrein, Palestin, Afganistan, Kuwait, tou sa bann pei, Yemen, tou sa bann pei ki nou trouve la, sa bann frer la, zot pe fer zot enn devwar ki pa pey zot sa, fi sabilillah, zot pe fer sa, alhamdulillah, vedir, e nou kapav verifie osi, aster si ou finn vinn enn manm, ou register, ou vinn lor sa sit la, frer la pe dir ou, ozordi inn trouv lalinn, lalinn Zul Hijja par exanp. Ou anvi al verifie, ou al rod lor Haramain, ou al rod lor sa bann pei la, be pena okenn monopol lor la, ou gagn drwa fer li. Savedir, nou, nou pa enn lotorite rekoni, mem Juma Mosque, li pa, nou enn ti, ti pouse nou. Nou pa pou kapav al inpoz lor bann gran, gran pei, pou, vedir, les mo fouy dan zot bann, kisannla pe get lalinn, eski, mo get enn kout, tansion zot pa kredib, oubien tansion zot koz manti. Nou pa kapav fer sa, nou. Nou bizin, zot responsabilite devan Allah, sa bann pei la, zot pran zot responsabilite devan Allah, di moman ki zot pe dir nou zot trouv lalinn, alhamdulillah, si nou pe kapav verifie lor zot sit zot trouv lalinn, ok, nou responsabilite aret la mem. Parey kouma isi Juma Mosque. Ti mama Juma Mosque dir trouv lalinn, ti mama dir pa trouv lalinn, ti mama dir trouv lalinn. Eski mo kapav vini mo dir zot koz manti? Mo pa kapav vini mo dir zot koz manti. Oubien ena dimoun dir trouv lalinn, Juma Mosque dir manti sa. Mo pa pou kapav met an dout Juma Mosque. Si zot koz manti, zot pran zot responsabilite. Savedir, li aplik lor Moris osi parey, ou pa kapav kestionn enn board. Alor, donk, nou fer dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer sa vinn fasil, li fasil, pa konplik li. Swa ou swiv lalinn nasional, swa ou swiv lalinn internasional, e ena bann dimoun ki pran responsabilite pou fer ou kone toulemwa, alhamdulillah, kouma se mwa si, nou finn trouve atraver sa board la, e osi li ofisiel, lor tou sa bann pei la finn trouv lalinn dan se zour ki nou finn gard lalinn apartir lalinn internasional. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.